Kita nanti bilang pagi. Kita berangkat juga pagi. Baru keluar ini. Baru pagi. Ini ada drone. Sana ke laut. Nah, dikit-dikit. Dua kali mandi, dua kali balik. Selamat malam, Bapak Ibu Saudara sekalian. Penumpang kapal Cempaka. Kita akan melakukan pelayaran. Turun jemput boleh maso. Boleh sana nangis, tatahang. Edo, kuman kang. Edo. Cuma kencang waktu mo maso Siau. Iyo, kencang. Mar nda talalu dapa rasa. Nggak terlalu. Oi. Tuh, sadiki jo. Arjo, Arjo, Arjo. Tadi kami ini ada kemari. Nah. Nih, angkat dah barang bulat sana. Di atas, di atas, barang bulat. Mana? Kuning, nih, kuning. Iyo, belakang. Mo ba video.